Ái sư khăn này. Hăm ꞌva ꞌmưa ꞌcọ ꞌnặp ꞌphao, hên khăn ꞌmá ꞌnị ꞌchí báu ꞌphao lỏ ꞌpi ꞌnọng ới, khăn tỏn đen ꞌnớ. Tó ꞌchá ꞌva ꞌsúm ꞌmưa ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌSúm ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌsúm ꞌí ái ꞌkhạy ꞌla lai ꞌva ꞌpo ꞌí hoảng nhung, ꞌchương thứ song. Đa ꞌchương đông pá ꞌmạy mết cứa lo ꞌkhạy ꞌcoi tỏn đé, ꞌphắng ꞌsúm ꞌcọ đé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. ꞌMá ꞌcọ khửn ꞌngai ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới. Bón cuông chảu khảu ꞌviạk khửn ꞌngai, bón ngọc ꞌsúm ꞌcháng, bón ꞌnặn nhà hàng, na, dú ꞌmí pí, sau téng ꞌmá ꞌnạp hàng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới, au căn ꞌnạp tỏn đé ꞌnớ, bón máư nhớt. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌnị ꞌna đa, đa ái ơi, sai sương, đa ái ơi. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnghín sương ꞌcọ ꞌnị đa, ꞌnọng ơi, bun ꞌpắn ꞌnọng. Ôi, ꞌmí nhà ꞌnưn ơi, ꞌkhạy ꞌnị song ꞌhặc căn ꞌnăng, ꞌchương đông nhà té ꞌô, ꞌláng phák đảy. Đa ꞌmá ꞌpo ꞌchương bón ꞌquing nhai, té lo ꞌvới ꞌnọng ꞌhặc ới, sai ta ái thứ uôn, báu ꞌhế đưm sia ꞌnọng đảy ꞌna. Hăn ꞌva ꞌngớn dú cỏng, ꞌlống ꞌphạ ꞌpi đa, ꞌcọ hák ꞌtan cau, ꞌhí té ꞌô, song phái đi, té ꞌngớn la dảo. ꞌPi ꞌmá đảy pong đa, lo báu ꞌmạy cốn chăn bò, gió ꞌnị lo kiẻo, chuối làng sương, lo ái ơi. Ôi, chang tản, bác kéng chang báy mák, ôi, ꞌmưa dăn, ꞌsứn té đuối song, ꞌháu lé ꞌpo căn ꞌnăng, lo hăn dáo té ꞌô, ꞌpi sáo đa, lo ꞌnung ꞌnọng té cón chiêm, ꞌsứn ꞌnọng ꞌhặc ꞌmá bun ꞌpắn ái ꞌnọng. ꞌMưa chiêm ꞌsứn ꞌnhính ꞌcọ chắng ꞌmá lai, ꞌviạk hăn ꞌhế đảy tán chiẻo, mết ꞌquám cau nẻn, té lo ꞌvới, ꞌkhạy ꞌnị ái chắng đảy hên đa, uôn ꞌnọng ꞌmá ꞌhọt ꞌmắn, ꞌmá ꞌchương pá lông, ꞌcướng ꞌnị ꞌna ꞌnọng đa, lo ꞌpi ꞌá, cốn ꞌmá hua chaư ái ꞌnọng. Hăn ꞌva ꞌláng sương ꞌpéng ế ꞌpi, ꞌpi đé siêu ꞌmáng, té lo ꞌvới ꞌpi đảy tán đa, lo báu ꞌmạy ꞌmá sương ꞌnớ chaư điêu đo, bun ꞌpắn ái a. Ơi, ꞌmá đảy ꞌnghín ꞌnua ꞌcơn đảy hả đa, ꞌnọng ơi, bun ꞌpắn ái. Ôi, ꞌnọng đa lo ꞌpi ơi, cón ꞌpi ꞌchí ꞌmá té chắng ꞌmá đảy tham ơi, ꞌí a, điêu lo ꞌvới ꞌchu ꞌhặc ơi, đảy tham hả cá đung phén ꞌhọ. Tham ꞌtếng cá ꞌme ók chảu, lo ꞌmắn ꞌlương đu ón kin ꞌnôm té ꞌô, ꞌpi ꞌhặc đa, chít póng ꞌchu ꞌkính côm nả, máy té ꞌô, ꞌkhạy ꞌnị ái đảy tháy sửa, phưn căn dòng sáư tô ꞌkính té ꞌna. Hả ꞌva ái ꞌthớng ꞌnhính ꞌquá lai, chák ꞌsứ ꞌchá đảy ngắm ꞌhọt đa, lo báu ꞌmạy ái ꞌcọ ꞌmá sắp ꞌthớng ꞌhướn té lo ꞌnọng đa, lo ꞌpi ơi, hả ꞌva ꞌthớng ꞌhướn ꞌpéng đắc lai, ꞌpi ái ꞌhế đảy ꞌpo. ꞌPi ꞌcọ chắng đảy hên ꞌnọng đa, lo ꞌminh ꞌchu ꞌmá póng ꞌtáng cay, ꞌhính ꞌnị ꞌnọng đa, lo ái ơi ꞌchu chính làng sương, lo ái a. Ơi, ꞌsịn ꞌmá đa, lo ꞌnhính a, cốn ꞌmá iêu. Ôi, ôi, làng sương ꞌnị, lo bái iêu văn hóa ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc đa, lo ꞌpi ơi, ꞌpi ꞌcọ ꞌhế đảy hua đa, uôn ꞌnọng pé hua tô điêng ꞌmưa đa ꞌnị. Ăn ꞌva cốn ꞌtếng ꞌmướng ꞌcọ ꞌhặc cáo sưng, ꞌnọng ꞌpéng văn giỏi, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi, ngắm ꞌhọt thời, té ꞌnọi lo pá tô ón khón, té đảy ꞌnọng đa, lo ꞌpi ơi, chaư điêu ꞌpi ơi ꞌnọ. Hăn ꞌva pá ꞌlua, pá ꞌlua ꞌnón, lo cứ phăn ngắm ꞌpéng đưa lả, khửn đảy hả, khửn ꞌnị ꞌpi ꞌmá đảy póng đa. Lo báu ꞌmạy dưn dú chăm, kém ái té lo ꞌnọng ꞌhặc đa, lo ái nhung quí cốn sương, lo ái ơi. Ơi, chắng ꞌhế ꞌmá chắng au ꞌquám đi khảu, lo ꞌmá ꞌhặc căn ꞌmá đế, ꞌchu ꞌhặc căn ta đảy. Ôi, ôi. ꞌcốn ꞌmặc ơi, ꞌpi báu tảu, dăm ꞌnọng ải ꞌcứ ꞌmự phăn hên, ꞌtẹ nả ꞌnhính ải ꞌnhính ơi, phăn hên ꞌpéng ỉn lỏ báu bản, ꞌtẹ lo ꞌvới ꞌchu tiếc ơi, sai ꞌnến ꞌpi ơi. Ải ꞌnưng phăn hên ꞌpéng ꞌlan báu bưa, ꞌtẹ lo ꞌvới ꞌchu ꞌhặc ơi, phăn hên đả lo báu ꞌmạy, lo ꞌnăng dú ꞌnăng đen ꞌsứa phá điêu, ꞌtẹ lo ꞌvới ꞌkhới ꞌnị ải ꞌTan Chiêu chắc sứ ꞌchạ ꞌlọn. Ta ꞌva ꞌnặm ꞌhội hẻng lo ꞌmắn ꞌcọn ꞌchí hón hên sai ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đả ải ơi, sai sương lo ải a. Ôi, ꞌmá ꞌnua ꞌcợn đé, ꞌmá cáu ꞌhụ ꞌquá. Ôi, ôi, ꞌkhới ꞌnị ꞌnhính keng ải ꞌnớ ꞌcoi pá bản, lo ꞌmặc păn bản ꞌnguê, ꞌsịn ꞌnén ớ quê, sáư bản hảư ꞌpứng ꞌme sau ꞌphắng ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc đả ải ꞌnớ, sai ꞌnến ꞌpi ꞌnớ. Ăn ꞌva song ꞌháu ꞌnị ꞌchạ ꞌmắn ꞌmí ꞌcu săng ꞌngoi chăn, đác liêm cuông tong, ꞌpi cắp lả uôn ꞌnọng ꞌnưng ꞌcoi tố tố ta ꞌnặm ꞌnua, ꞌsịn ꞌnị ta ꞌva báu đảy pên pua, keng ꞌmía ꞌnón săng căn ꞌna. Ăn ꞌva ải ꞌTan nả, ꞌmính ꞌchu ꞌdệt bản ꞌhua au ꞌlới đa đi ꞌnọng đả, lo ải ơi, ꞌnhung ꞌpi ꞌcốn sương lo ải ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ lo đả ꞌnọng ơi, ꞌcốn ꞌmặc ꞌhua ꞌchoi. Ôi, ꞌtẹ ꞌnị ꞌcốn ꞌchí tháp ꞌtẹ ꞌpi đả, ꞌcọ ꞌchắng ꞌva ꞌchí so, ꞌchắng ꞌcọ ꞌnị ꞌchu ꞌhặc ơi, ải ók ꞌtẹ đa ꞌmá ꞌpi ꞌchí so tuang, ꞌcọ ꞌnớ kiẻo ꞌchu ꞌnớ lang sương ải ꞌnớ. Ăn ꞌva ải ꞌchí tham thi đả, lo ꞌnhung ꞌnọng ꞌchí đá ꞌquám tăn, săng đen ꞌnớ ꞌchu ꞌhặc ꞌnớ, ꞌnén bun pán ꞌnét thưởng, ꞌpi ải ꞌnưng ꞌmá ꞌpo, ꞌsịn ꞌnớ ꞌnị ꞌchu ꞌchái ta đảy ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌme ók chảu chăm ꞌnớ hák dú ꞌnáo đi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌquá báu ꞌmí phaư pên săng, ún ꞌmứa da ꞌviạk, ꞌchí ꞌnghé ổ tố tiên bản ꞌhua ꞌlướng sương ꞌháu ꞌnớ ꞌquá ꞌnọng đả ải ơi, sai ꞌchạ ải ơi. Sai đả ꞌmá sương ꞌcợn ꞌmá đen. Ôi, ôi, ꞌnớn ꞌhặc ơi, ꞌtáng ꞌchương ꞌhướn ꞌtẹ ꞌnọng ꞌpéng đủ thứ đắc ꞌquá pảu pú ꞌchạ nhẳm ꞌtáng san ꞌhê, ꞌmí đắc ꞌquá ꞌchu ải ꞌquá sai ꞌnến ꞌpi ꞌquá. Ăn ꞌva ꞌnguá ꞌquái ꞌmá ꞌnớ tô khảu pung đắc ꞌquá ꞌnọng, ꞌhặc ꞌquá pết cáy nẳng độc ꞌme khăn khéng sương ꞌmo, ꞌmí đắc ꞌquá ꞌnọng đả ải ơi, sai ꞌchạ lo ải a. Ôi, ứn đăm đả ꞌtếng ꞌnặn ứn đảy. Ôi, ôi, ꞌnạ suôn ꞌpéng ꞌcọ cắm khẻo cốc tắm báu ꞌquá, ꞌsịn đắc ꞌquá ꞌnọng đả lo ꞌpi ơi, ꞌhua mẳn ꞌhạy chắc nả đắc ꞌquá ꞌnọng đả ải ꞌquá. ꞌNọng pá đuông ꞌnọng ꞌpéng ơi, ꞌlướng ꞌchớ phốc nhả, ꞌsịn đắc ꞌquá ꞌchu mú pả, ꞌnọng sau ꞌcọ hák dong sáư tô, ꞌkính ꞌmí đắc ꞌquá ꞌnọng đả ải ơi, sai ꞌchạ ải ơi. Sai đả ꞌmá sương ꞌcợn đen ꞌnớn ꞌnới ꞌnọ. Ôi, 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 ꞌmính a ꞌnớn ơi, đu đàn ꞌháu ꞌcọ pay ꞌchướng ét sư văn giỏi, ꞌmí đắc ꞌquá thảu ꞌnọm ꞌnọi hák dú ꞌnáo đi, ꞌsịn đắc ꞌquá ꞌnọng đả ải ꞌquá. Ăn ꞌva ꞌchí phái đi tón cắm ngọp ꞌchoi, ꞌmí đắc ꞌquá ꞌnọng tiếc ꞌquá tón ngỏi ꞌnọi ꞌmúng thi lai thăn, cuông ꞌhướn ꞌpéng đăm đa ế ꞌcốn lai phủ, ꞌmí đắc ꞌquá. Ha, ha, ôi, bó suôn cai đảy dú đung, dú kém ꞌhướn ꞌcọ giỏi dọn, ꞌmí đắc ꞌquá ꞌchu ꞌhặc đả ải a, sai sương ải ơi. Sai đả ꞌmá sương ꞌcợn đen. Ha, ha, ô, ꞌchớ ꞌpéng ꞌchí ꞌmá ꞌtẹ ꞌnọng đả ải, ꞌmứng ꞌcọ hák đảy tham ꞌchu ꞌnụ, khót đảy ꞌquá hák đảy tót ꞌchu ꞌnụ, ꞌquám đảy ꞌquá ꞌnọng đả ꞌpi ơi, lang sương ải ơi. ꞌTáng cay đưa, áo cơn đế ꞌpi ꞌnọ. Chang sáo đảy đa ꞌquám ꞌmuôn ꞌmá phưa, cơn đế ải ơi, ꞌmí ꞌquám đưa ói uôn, sú ꞌquám ꞌnọ thỏi, pên sư ꞌpi chắng dỏi. Đa đa khu ꞌsứa phết lai cốn cơn đế ha kiẻo, kin na ꞌtếng ꞌchua chắng hên ꞌnhính ơ. ꞌMuôn lo đa lo ꞌpi ơi, cứ ꞌcoi ꞌnọi ꞌquám sương ꞌhí ꞌmí song ꞌháu ꞌna ꞌnọ. Ôi, hák đa, đa hế đé ꞌchua điêu băn, sín ꞌquá ải ꞌva ꞌnị, păn péng báu hế mết ꞌmự, sín té át ꞌchu ꞌnhính ới chaư điêu ꞌnọng a. Từ té đảy ꞌnọ ꞌmá ꞌpo ꞌnhính ꞌnung ꞌchiếng đung té ꞌhứ, quảng chaư ải ꞌhế ꞌnhắng ngắm ít thửng, á mong á mong, cong phaư đảy, đa ꞌmá ꞌpo ꞌchí tô ꞌmuôn lai ꞌquám ꞌhí ꞌna, eng ải ơ. Sín té lo đa lo ꞌpi ơi, chaư điêu ꞌpi ơi ꞌnọ. Chaư ải ꞌmứng pay cai, ꞌvẹ ꞌsáu kin ꞌnặm, ꞌnhắng chứ nẳng, khó then chaư ꞌmự ꞌháu ꞌchạ căn ꞌhín ꞌquá ꞌpi ꞌnọ. ꞌHê ꞌva yau sương căn ꞌtoi ꞌluống băn ꞌnị, ꞌpi chắng ꞌchí ꞌmá kỉ, sa la ꞌnhung ꞌnọng ꞌchu khót ꞌnọ ꞌquám ꞌhí ꞌna, sai chaư ꞌnhính ơ. Sín té lo đa lo ải a, ꞌmá ꞌmuôn cai ꞌcọ ꞌcọ ꞌnị ꞌháu ꞌna ꞌnọ. Ôi, ꞌnhắng đảy tô saư áo kéng a, mú êm cốn thảu, pha đaư đảy pên chảu, pên ꞌván ꞌmón hiếng hủ phắng, sí ꞌquá ải ꞌva ꞌna. ꞌCọ báu ꞌmí pha đaư chang chăng, ꞌnhính ꞌnung dú ꞌchiếng đung tảu, póng mong ꞌto ꞌpi cắp đa, ꞌnhung ꞌnọng dưn dú hiếng căn, té ải ơ. Sín ꞌnhắng lo đa lo ꞌpi ơi, lo ôi ꞌluống ꞌmá hua chaư ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌnọng ngắm ꞌchí dú hiếng péng ô, hám ꞌva lưa ꞌhéng ꞌnị báu ꞌmí ꞌquám đắc ꞌnị, ꞌnọng ꞌmắn báu dám phăn, lo ải ꞌsớ ꞌluống péng căn ꞌna. Lưa ꞌhéng ꞌnhính ꞌnung báu ꞌmí ꞌquám băn, chắng ꞌhê báu đính ꞌchuốn dăm đa, thả ꞌpi thả ꞌhướng ꞌmự tảu, póng eng ải ꞌhín ꞌquá hua chaư ꞌnhính ơ. Ôi, sín té lo đa lo ꞌpi ơi, chaư điêu ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, cong hả ꞌnhính ꞌmá dăm, ꞌchí mết ꞌmúa sia la, ꞌpi chắng tảu, ꞌnhắng ꞌnhại ꞌva póng thỏng ꞌnhính, sí ꞌquá ải ꞌva. Ải ꞌcọ ꞌnhắng đảy khe hả uôn, đính ꞌchuốn ꞌmá ꞌpo tảu, phái ꞌpi ꞌcốn thong cang, ꞌTáng ꞌnhung ơi, ꞌva sí ꞌquá kiẻo, kin ꞌna ꞌluống ꞌmá ít thửng ꞌhính ơ. ꞌMen lo đa lo ꞌpi ơi, lo ꞌchu chính lăng cong ải ꞌnọ. ꞌLuống ꞌháu hák căn lo ꞌtáng đắc ꞌpi báu kỉ, đa săng đắc ꞌhí ꞌna ải ơ, ꞌtáng dáo ꞌpi báu tỉ, săng dáo ꞌhín ꞌquá, ꞌpi ꞌcọ ꞌnhắng đảy tô saư áo kéng a, phái ꞌtáng phướng căm. ꞌPi ꞌnhắng đảy tẻo tản, sú ꞌván ꞌtáng ꞌmáng đai chảu, sín ꞌquá ꞌchí pay tản, đai ꞌquám cảu, khắp saư ꞌnhính ꞌnhung ꞌva ꞌhín ꞌquá ꞌpi hák đa. Chính ꞌnhá da ꞌro ít thửng ꞌhính ơ. Ôi, ải cong péng té hưng, hák cong sia la, điêu ꞌro ꞌcốn ꞌmặc ơi, ꞌnăng dút thả, ꞌsáo ꞌmự ꞌmí hên đa, lươn đính ꞌmá dăm té ꞌna. Hăm ꞌmá ꞌnhính ꞌcọ đảy hên ải, phái phướng ê ꞌmướng ꞌtáng căm, ꞌháu ꞌro ải ơ, hên ꞌto ải ꞌmướng pay pá nhẳm, pay đin pay hák có sai, pay đai ꞌmướng ê đai, dán đưm sia ꞌnọng. Pay ứn ỏm, phén ꞌphạ chắng ꞌcứn ꞌcọ ꞌmá thỏng đắc ꞌquá kiẻo, kin a ꞌluống ꞌhặc mong ꞌcóng ꞌnhính ơi. Ôi, pi pay bản ꞌcọ báu ꞌmí phaư chiêu ꞌnị, ꞌnhính Nhung ơi, ải pay ꞌmướng báu ꞌmí phaư ổ, ꞌsăm tứm khổ. Lo pi ꞌnị phái chết ta đảy ꞌsịn ꞌnọ ꞌchu ꞌchái ơi. Ôi, đảy ꞌhịn tiếng kéng sia điêng kháo ꞌna ải ꞌhặc ơi, hên ải ꞌmứng pay khắp chảu ết ꞌluống cha tản, pay mứn bản đa ꞌmuôn pom ải ꞌcọ ꞌtố ꞌmuôn đảy ꞌsướng ꞌtẹ hăn đo. ꞌCốn ꞌtếng ꞌmướng tiếng sưng ải ꞌmứng ꞌcọ chang ꞌtố ꞌnua hua thua, chang pá tản sưng ꞌnhọng ꞌchọ bốc chaư ꞌcốn ꞌhịn lo hua chaư ꞌnhính ơi. Ôi, báu ꞌva ꞌcốn ꞌchu đa ải ꞌquá, đang ꞌtiế ꞌquám sưng ải đa ꞌquá lo. ꞌCốn ꞌtếng ꞌmướng ꞌcọ tiếng sưng ꞌhê ꞌva ải ꞌmứng chang khắp ta, ún ꞌngớn sai đa chang khắp ta. ꞌTố tiên ꞌchọ mốc chaư a, ꞌsịn ꞌtẹ ố, ꞌcọ ꞌva chả ꞌquám đa phaư, ꞌchu ꞌluống chăn ꞌtọ, ꞌtẹ hăn đo eng ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ a đa lo ải a, bun păn pi ơi ꞌnọ. Báu khát khỏng ꞌnặn ꞌtóng ꞌcốn ứn ꞌmự hên ꞌnị ải ơi, ꞌluống ăn đaư ꞌcọ pá pên ꞌtố ꞌnua hua thua, pá chang khắp ta, ꞌtố tiên pên sương ún ꞌngớn ꞌtẹ hăn đo đa ꞌnọng ơi, ꞌcốn ꞌmá hua chaư ꞌnhính ꞌnọng. Hăm ꞌva ải ơi, ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng phaư hên ún ꞌngớn sai đa, ꞌtẹ hăn đo báu chang khắp ta, ꞌtố tiên ꞌmắn pên ꞌhê ꞌva sương báu ꞌsịn ꞌnị ải ꞌhặc a, ꞌmứng ꞌcọ báu pá khắt pá kin ún ꞌngớn chăn ꞌtóng, ta báu pá khỏng đa cốc đin hảư, chóp chaư phaư ꞌtẹ ꞌna ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ a đa lo ải a, ꞌcắm ưn ꞌpéng cáo sưng pi ải ꞌsớ đa, ꞌsịn ꞌtẹ ơ, ꞌchu ꞌlứa bun păn ơ ꞌnọ. Ôi, ꞌngớn ꞌme ꞌnhính khắp chảu báu ꞌmí phaư pê, hăm ꞌva ải ꞌmứng hả doi, ꞌtẹ ꞌtẹ cai ꞌmo ꞌsứa tu, hăn đé ải ơi, ꞌmứng pên ꞌcốn ꞌmá ꞌluống đaư, ꞌmứng chắng ꞌhê ꞌmá lắc tai băn doi. ꞌVa ꞌhê ꞌnọng báu doi, ꞌlạ tham ꞌhụ pi đa, ꞌnhá lả ꞌquám tăn hăng ꞌnớ kiẻo, kin ꞌna ꞌluống ꞌmặc ít thưng ꞌhơ ꞌnhính ơi. Báu dản săng san ti báu lo ꞌnị, ꞌcốn chăn ải ꞌhọt tăm ꞌcọ báu pón săng dản, ꞌcứ đa đế đuổi ꞌháu ꞌna ꞌnọ. Ôi, ꞌphạ phốc hảư pên ꞌcốn ꞌnọi, tiếng đắc ꞌquá pi ơi, ꞌmắn ꞌcọ chắng báu hiếng khỏn, đắc ꞌhuác ꞌchoi pay ứn ꞌtáng đaư, ải ꞌhặc a, pên ꞌsứ hua chaư ꞌmứng chắng báu ún ꞌngớn sai đa. ꞌMứng chắng ꞌhê ꞌmá chang khắp ta, ꞌtố tiên hảư ꞌmuôn ꞌlớng sương ꞌcợn đế ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng tiếng sưng ꞌhê ải ꞌsớ chảu ꞌnặn ꞌna hua chaư ꞌnhính ơi. ꞌSịn ꞌtẹ a đa lo ải ꞌmứng hả chang ꞌnọi ꞌquám sương báu pá ꞌchu ꞌchái ꞌquá ꞌnọ. ꞌNhính sương ải ꞌchí tán chiêu hả ꞌmắn ꞌtố mết ꞌmự, chăm ꞌhê khỏng báu sao đảy, ꞌngớn ꞌsứ ꞌmắn ꞌchí báu hên đơng, hăm ꞌmá ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí khứng hua chaư đa pá bản. Ún ꞌngớn sai đa, pi chắng khắp ta, sáư ꞌnọng ꞌnhó chắc ꞌcứng khen ꞌnê ꞌnớ ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ a đa lo pi ơi, chaư điêu ải ꞌnọ. Hăm ꞌva hưng tăm ꞌnặn báu hên căn, ải ꞌmứng chắng ꞌhê chang au ꞌquám đi ꞌnọ ꞌmá pák ꞌcợn đế ải ơi, chang au ꞌquám đắc ꞌmá tham ꞌcợn đế hả, chang tham hả ún ꞌngớn sai đa, chang khắp ta, rát tắc tuang ꞌchu thứ lai dong ꞌcợn đé hả, ꞌmứng ꞌcọ mong ꞌcóng ꞌpéng dú ꞌdệt ꞌchu thứ ꞌlướng hảo, té hả ải ơi. ꞌSịn ꞌtẹ đo đa ải a, ꞌcọ ꞌnọng dú khỏe, tươi ꞌmeng pay khắp lai ꞌmướng đo, ꞌchu ải ta đây, pi ơi ꞌnọ. Ôi, tham hả ꞌếm ók sính ꞌmé ꞌpéng nuối ꞌliệng, tham hả ải hả ꞌnọng phung ꞌmú đúng ta hên ꞌquá ải ơi, hăm ꞌva ꞌcọ báu ꞌmí phaư pên hăng ꞌchư ꞌchư ꞌháu sai. Phaư ꞌcọ đảy dú siêng saư khăn săng khót ai tham, đa ꞌnị ꞌpi ꞌhặc đa, chính ꞌnhá hưng chắng ꞌmá hên ꞌnhính ới. Sính té đa đa, đó ꞌpi ới, đó ơi, đó ꞌmá ꞌhọt chaư ꞌpi ới ꞌnọ. Phaư ꞌcọ dú siêng đó săng ta ꞌvến ꞌnị ai ới, phaư ꞌcọ dú ꞌdệt săng ꞌnặm bók hám ꞌva ꞌhướn ꞌnọng té ꞌcọ đảy, khói săng khót ai tham đó ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ. ꞌMú ꞌmá tẻng ꞌcọ hám ꞌcọ báu ꞌmí ói ꞌcọ đảy ai ới, pét cai tẻng ꞌcọ ꞌliệng cá dáng mong đó, hua ꞌhướn ꞌnhính té báu cáu hăng. ꞌPưa khó khăn ꞌcặt ꞌcúng ꞌchang ꞌhại báu pé đa, đa sư khăn săng khót ꞌpéng tham, ꞌcọ đa ꞌnị kiẻo kín ꞌna da ro ꞌluống chaư ꞌnhính ới. ꞌMá đảy ꞌnhính ꞌnọk ꞌcợn đé sương tua, ꞌcợn đé hả ꞌpéng căn ới ꞌnọ. ꞌMe cai ꞌcạ ꞌchí ꞌliệng tô páo dáng mong ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnị ai ới, cai tô ꞌcốn ꞌchí khăn báu ꞌnghín sương hong cỏng đang phiêu, sek se ꞌmú ꞌvẹ báu hên té ꞌna ai ới. ꞌMá đảy ꞌnhính bón ꞌcợn đé hả khum sai, ꞌpưa póng đa báu ꞌmạy chắng chang nói ꞌquám sương. Ôi, ꞌva ꞌpưa ꞌTáy sau ꞌmá hên ꞌchí tán tô hua ꞌna té đó ai ới, ꞌpi chang ta sú ꞌnọng đảy khót ꞌluống bản té ꞌhứ tham hả ꞌngúa ꞌquái ꞌmá ꞌcọ báu ꞌmí khôn đaư pét ꞌnị ꞌpi ꞌhặc đa, chính ꞌnhá da ro ꞌí thưng ꞌnhính ới. Sính té đa đa, đó ai á bun ꞌpắn ꞌpi ới ꞌnọ. Tham hả ꞌmúa chiêm suôn ꞌnọ ꞌmứng ꞌcọ hính pú sắm lắm đi au, kiẻo kín chăn chắng ꞌhế ꞌmá chang nói ꞌquám bản ꞌcợn đé ai ới, ꞌmứng chắng ꞌhế ꞌmá chang tham ế dong ꞌnọ đu sia ꞌtọ là báu ꞌhụ khan tóp ꞌluống sương, ꞌmứng ꞌcợn đé kiẻo kín ới hưng chắng ꞌmá hên ꞌnhính ới. Sính té đa đa, đó ai á, đó ơi, đó ꞌmá ꞌhọt chaư ꞌpi ới ꞌnọ. Ôi, ao a ꞌna, ꞌcọ ꞌmón hên đó ꞌpi chứ ꞌpi ới, sau ꞌcọ ꞌnhắng đé nẳng quảng mang ꞌmón khắm pay ꞌmứ ꞌmứng hên ꞌnê, tứ chaư đa ꞌí thưng chắng ꞌcoi dăm ꞌhọt ꞌhướn thưng dao. Hên ꞌto ꞌhướn ꞌcặt dao, khói ꞌnéo đaư ꞌpi đa, ꞌcọ ꞌchí đảy bớng đé hên té đó ai ới. Ơi, dăm đaư bang ꞌpi ai ꞌnọng ꞌcoi tiếu ꞌtáng dăm đa, sính ới, ꞌpi ꞌchí dăm đa, ꞌnọng ꞌnọng kin đu ꞌchiếng đông té đó ꞌnọng ới. Ôi, ꞌháu ꞌhặc căn ꞌnị, ꞌhặc căn nẳng đa ꞌquám pá đớng cha căn, sính ꞌnị ai ới, sương căn đó pô khắp chiều ꞌtoi đuốc quảng mang. Song ꞌháu chắng đảy pên bản ꞌmá dú ꞌhiếng căn ꞌnị đó, song sương căn đảy ín iêu ꞌchu ꞌlớng hả ꞌmắn pay ꞌna. Sính ới, ăn đaư ꞌchí ꞌmá ꞌchí khan ꞌháu ꞌcoi tô tứm pay ꞌtén hên đó, hua chaư ꞌnhính. Ơi, sính té đó đa, ꞌnọ ai á bun ꞌpắn ai ꞌnọ. Ôi, ăn đaư ꞌchí sôm chaư, mú ꞌếm ꞌcốn thảu, ꞌháu chắng ꞌcoi ꞌdệt chảu, ꞌdệt ꞌván hảư, ꞌmứng pắn pi, ꞌsịn ꞌnị ꞌcoi pên đi đa ꞌmứng đới ꞌnhá sau. Chắng ꞌcoi tảu dám ꞌván, ꞌtáng phái ꞌchiếng đông, é đen ớ, ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌchí pông chaư ꞌtố ꞌthí nả, sú ải lai thỏi, ꞌsiến ta ꞌva ꞌnọng báu ꞌdội, khắp báu ải ꞌdệt chaư ꞌhí ꞌnọ, ꞌhua chaư ꞌhính. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ lo lả, lo ải ơi, kháo ꞌnọng ꞌcoi nói ꞌquám sương, ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ, ꞌpéng ải ơi. Ăn đaư báu sôm chaư, ải ꞌcoi dáng ꞌdóm thủng quảng, ꞌmí háng ꞌvạy ꞌlún đăng, chắng ꞌcoi ꞌtố tứm ꞌnớ, pi hạc đả, chính ꞌnhá lai da ꞌnán thỏng ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌmuôn lo lả, ꞌmuôn đắm ꞌtẹ ố, kiẻo kín ꞌchu lo ꞌcốn thứ sai ta, ải ơi ꞌnọ. Chắng ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, sa ꞌnăm ꞌmá ꞌpọ ꞌnạ ꞌsớ sắn ꞌnê, ꞌhế ꞌhụ khắp đi. ꞌMuôn lo lả. Máu nả.